Ona, dini tene lai tam dam chi Muthlong. Ore, dini ro lai em ka. Hile, em sa si bil mo. Check ki dun scheme le. To bang lai chi bil ne. Wa mut lai le housie ta jam dam chi Muthlong ne. Mei riong tre chnong le dang kiu ne sar. Eru bna kya. Hile, he me dang lan ne. Ni hiti bi ya dang 10 tarik ne. Ti ba sa le ni 10 tarik. Yo mo chkot tu be ni housie ne. Chi chi number bsa nga tene. Da haganin kan tæ. Kwa le sa di le sa. Du yo ya ka plak ne. Ka tæ 10 lak changa. Da de na mam da dan. Ba yo ma ra ma bem. Da ba bem ngano di ki. In la ne to. To or gam phi sar khna na la ru rok ni. Hello paralok, kani toh ka jingpyntip cha phi, ki paralok wa maya, wa ha ka 10 tarik daw em ka fete wa da pynkhreh da ka Mooknor Sport Club, Thadmuthlong A. Ha katæ ka miet 10 tarik, daw yoh phi leh ya ka bumper housie, ka total prize ka yong ka kawa 17 lak 50 hajar. Ki prize wan man ki kamni ne: ka first prize toh 10 lak, ka second prize toh 3 lak, ka third prize toh 1 lak, ka fourth prize toh 1 lak. Ki line wan san tylli, nadooh ki jolly five, ki corner, ki top line, ki middle line, ki bottom line, toh 50 hajar kawi. Ya ka dor ticket wan, du 1000 chi sheet. Tæ kyrpad da phi ki paralok u sñiawbha phi u yawan chim bynta ha kani ka bumper housie ka yong i, ha ka 10 tarik, ha kani ka madan Chaib, Thadmuthlong. Paid paidbah, lam wan phi ya si let phi pthan. Itæ mane housie ba em, kitu ki dum dum dam dam phim em de mane. Ileu daw em u Monmi wa u Johnny u pynbyrngia ya nga ya phi, hachwa u yoh i ya ka housie. Wa ka Yari u pynkhih dian tuñ tuñ ya nga ya phi, u ye u yang i ya ka housie. Kyrpad da phi paidbah, sñiawbha ham dam u wan, kani toh ka kabu ksiar ka yong phi, ka yong nga. Doi teron hi, khublei chiboon, chi hajar ngooh.